La quwwata illa billah. Eyanggu, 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 ma lodudula mayi, ma lodulohupa mayi, mongowutatonto Eya. Mongotilanto Eya, mongotiyamanto Eya, olamiyatiya mongotiyombunto Eya. Teto, teya, teya, teto, teya, ma mololimo palito lo pulanga. Ito Eya, ma puluduala tonu napuahu, amanah wawu wahyu lo nabi, lele paramanu Allahi Ta'ala to delomo Qur'ani, "Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." To dulahe botiya, dulahu Araba'a, 10 huyi wawu 5 huyi lo Jumadil Awal 1445 lo Hijriyah, lohunuta to tanggal 29 November 2023 lo Miladiyah. Ito Eya ma mololimo patatiyo lo pulanga. Ito Eya ma mololimo patatiyo lo pulanga, lo pulanga Ti Butaiyo. Ti Butaiyo ito. Ma Ti Butaiyo ito Eya. Huta, huta lo ito Eya. Taluhu, taluhu ito Eya. Dupoto, dupoto ito Eya. Tulu, tulu lo ito Eya. Tawu, tawu lo ito Eya, bo dila poluliya hilawo, Eyanggu, bo dila poluliya hilawo, Eyanggu. Wallahi, amaliya tutu, to Hulontalo Limutu, dahayi bolo moputu, janji to delomo buku. Billahi, amaliyalo, to Limutu Hulontalo, dahayi bolo mawalo, bolo mowali dalalo, dua lo u ngopanggalo. Tallahi, popopiduduta to sipati, agama wawu adati, to lipu popobibiya, to lipu limo botiya, adati sara'iya dahawa bolo motiya, odudu'a lo tadiya. Payu lo lipu po'elalo, bangusa talalo, lipu poduluwalo, batanga pomaya, upango potombulu, nyawa podungalo. Eyanggu, Eyanggu, to lipu openu de moputi tulalo, bo dila moputi baya, Eyanggu. Openu de moputi tulalo, bo dila moputi baya, Eyanggu. Amin, ya Allah. Insya Allah. Baik, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, majelis adat yang kami muliakan, selanjutnya molahuli, pesan adat leluhur. Dan akan kembali diawali dengan mopomaklumu ke dalam adat diperkenankan. Tabi, ode olanto Eya mongototo Eya, ti utatonto ubeya loli polo pohuwa dama totama takul jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bisimila tahuliya ode banta pulu muliya, malo to dula botiya. Ito ma pilopohuliya lo adati lo hunggiya, po'olumboyota u molo'iya, alihu ito otabiya lo tuwango lipu botiya. Ito Eya ma piduduto lo adati toyunuto, to pulanga mobuto, dahayi bolo mopahuto, opopiyo moluluto, mehuwato, mehutupo, mo'ololo, mo'ohuto, uwito u mali polulupo, tuwango lipu mobuluhuto, mohinggala mopotohuto. Ito Eyanggu ma biluwato, lo mongopulu bubato, to lipu tiya wopato, olimoliyo kadato, dahayi bolo memehuwato, meyambola memetapato, uwito u mali tulapo, to hilawo ode mato, monu mominggalato, modidi odelo hulato, mopopa'o motuwato, molombuli mobangguwato, tunggulo ito modehu lalato, Eyanggu. Ito Eya ta otutunu haya-haya, diya bo pomilaya, donggo modata ta arinaya, mohinggi tinelo baya. Ito mopotitiwoyoto, motidungo u mopoto, u mopiyo dumo'oto, monu lo'o-lo'opo, luntuwaliyo lo wolipopo, Eyanggu. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.